Good morning. Phuba busti pra. Aru bi ami khan day 2 wala update di ase dei. Ami khan etiya dukan jai ase. Phuba busti laga dukan. Opor te ase hoise moi dikhai dibo. Moi la sathi khan bi jai ase. Kunba toh kem te ase etu. Aru maiki khan toh ete, maiki khan laga room te ete ase. Dukan jabo, dukan te. Etu opor te network pai koi thakin koto. Hoile bi etiya toh time nai, sam te. Jai kena pabo napabo, paise koile khobor dibo. Ki ase? Ajinomoto. Ajinomoto. Ki ase? Taste maker, hoi. Chini na thaka toh? Ajinomoto. Oh. Etu sabji khan halal. Sabon kiman ase? Sabon thaka thaka diyo. Sabon thaka thaka. Sabon ekta bi nai toh. Obi te toh sabon. Tinta ase. An thako so. Maisa. Maisa. Thako, thako, thako. Hello. Siko winyu nok yang hatawa. Women pastor laga ghor ase dei. Siko winyu laga ghor pra maiki khan toh ete. Bujiso toh? Sabi. Nohoi. Eku nai bisi, hunting fishing pai thakile toh ami mas, eku nathaka. Kiman kg ase bujile? 80. 80 kg manu pra bhangai dia asile etu. Joakali bi bisna olop pra bhangai dina, krak hala hoina chari dije. Tata mobile bi capture kuri dia, tai utha. Tata mobile bi capture kuri dia. Etu home visiting jabole karone ami khan ready kurise dei. Thik. Chalo, aibi. Nang mohan. Honai. Dei, dei. Bhal pa jabi dei. Bemar khan nathaka ra khurai ji don bi. Home visiting dikhi ase dei. Sabi dei, moi la team khan aro. Aro etu ase. Mister Brother. Etu toh khatam hole, hoise dei. Nang ke loi ase dei. Last ase etia. Etu. Bisi jaga te, bisi ghor te birai ase. Etia last wala ase hoile bi. Ami khan prarthana kuribole ja hua pra video tu sob la ghor la tu capture kuri na pare. Hoi sabi. Iman dukh pai na, isor nimite. Kam kurine birai ase dei, sabi. Kunuba ami khan la group khan tu pungchi kena bi rest kuri ase naki etu. Hoile manu khatam hwa nai. Etu last ghor ase. Mai mai te sao. Mai mai ngona. Nang ni sa. Ami khan prarthana kuribole birai asile. Etu la family khan pra. Etu dise de. Ki asile to? Sri laga. Gam. Sebuk. English ngau hi nang yo. English ngau ngau nang yo. Sebuk ni ma tai nang ngau ya. Aro koni than laga gum biscuit ase de. Aro inaka khai. Sabi, sabi. Khabi ki na khai sabi? Enai. Bukti khale. Aru etu hala tu tai pa dikhai jai, aru hala bishi na. Aru gola pa namai de, pastor pa dikhabo. Tai nisina jokhala style na ase. To pha to nyen to mane ha to ha pu wa ke ya ke so khong kim bo ke so ha tam bo ja. Yo mong mai beu. Over taste ase bro. Eting nak photo show june nang lo shang nang bo. Khak shu bu. Khak shu bu ba june shang ne. Tam ba lan iman mong mai lak hang june wang tang ang jun iman jun shi na. Nang ka dong yu mai ma shang no. Hang wo yi wang yi ngoi bu de, hang wo yi ok yi shang bu de. Ka wang june se ayen pan pha bu. Ka da ja, shu ko ja ni nang. Tau dok de. Mo opai. Masde last wala video to. Oh, tai online ne. Sa ba so yang no. Yang mai so bu de, ka wang min yang. Ating yang, ating yang. Hai. Bakhan tin jun ne jaise. Mahal order pastor. Mala group ti te khotom hoise. Etu khan to iman juldi kile khotom hoise na. Niche log kuri de. Yo nga. Tasin na mama yi nang kanu mana hangga ya. Momok sangga. Ye bu ji jo khun da cha ka yeng phan ji bu kai. Lok tan tu da kiem yang ga. Hai. Network bisari jai de. Exciting. Oi, sabi de. Sob mane network la kotha ko smiling hua do. Hoi. Kile jo gali yate pongchi se de kole para nai network na thaka ni. Hoi to. Etia olop 10 minutes bere koise network thaka jaga tak to. Koni tate jai kena olop kotha kobo pharo. Log pare sabi de bisi interest hobo. Aibi, aibi. Jabo. Jo, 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 ready guribi. Ghor manu khan la network ke log kuri jabo. Moi na jagile. Hai, hai, hai. Ei, network bisaro jo. Network ke. Conference thakile na. Charge kuri na rakhi dibo. Na, family khan kotha kobo mon nai. Jabo to. Aibi, aibi. Morom lagile na. Oi, etia bi aru bishi deri lamba jora kotha nokobi de. Aibi, kotha kotha. Network bisaro jai ase, network bisaro le bag sag pukin jai. Lobi, aya, iman thanda ase aro. Oh, nun. Yam da hello hello ko ni like. Oh, India te kotha kobole ja khan to phone pahori dise hoise. Ase de. Puncha nai. Punchi se na puncha nai. Puncha nai. Hey, hey, hey. Rukhi, rukhi, rukhi thakibi de, sai thakibi de. Aiya. Dangor dangor ghas khan bishi ase ko. Tahan to 10 minute ko to, 10 minute to punchi jaise. Ai, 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 ghas khan to. Eman dangor. Aru bi ase. Aru bi ase. Ee, dur ase. Hey, shangshi ase de. Network bisaru ja to. Kapra bi sab khuli na gorom hi lagi jai. Iman thanda tha aro. Pusna, pusna ulai nai. Kote chari dia bisari ase na jane. Aiya. Sai sai ne mobile de. Tala mobile age de mangi bi ai jabo pare. Are. Etu tu iman chutu ase nohoi. No. Hero biar ba. Osor te ase na. Phone yu yang chong ka tang ka chi. Sob par hoise hoile bi network pa nai. Khiti paise dia. Ai, ai, ai. Sabi na, iman dur ase. Network bisari jai ase moikhan na. Network pabole kotha hi nai. Sabo hoile bi. Hai. Hai. ये क्या है? लाइव बता रहे हो ना? ठीक है। 4G। Ahibo, ahibo. Heli ase. Etia bad, olop kotha kobo ami. Ami network bisari na, bishi dur jagate ase de. Etia network lak ken. Airtel aru Jio la tower ase de. Network pabo karone Fupa busti pra mountain de 15 minute berai na aha. Sabi, network pa karone apuni khan logote update dibole karone apuni khan ke live ahi ase sabi. Sabi de. Khusi ase? Khusi ase. Lebi na, thanda hoi na, matha Aiya, etu to nokobi, bishi thanda ase. Sai jabo de. Sir, network aha to, network pa to bhal ase bola. Bhal paise. Bishi khusi ase na? Thank you. Khorab etia to. Sabi, etia to, etia bi smiling to sarai nai. Na khorab. Na khorab, tai jintu hole bi upai nai. Khoraise de, khoraise. Tumane, hadau katok to ong yange, Myanmar ma, hadau kani, hadau phao. Haju mai, chumbung yange, yong mong yange, tumano, katok to ong, minute pan manga, minute tanan jing kem ong yange, hadau katok ma, chapan lili ma, katok lili ne, ka lili ne, tumane, wong li, mai ko, alik amai te wa jiba imana hadau, te yang wa bajine tuman, Prayer War Ministry lan ong yange. Tuman kata pan macha, pan manyi ta yange, hadau katok to ong yange. Phui bom yop yang bu, amyang na aji ba yang bu. Kawang ai, hadau nyui ma, phang yang kani shong ba. Wang li, ta, pilik amai, shom yange, cha lo ne tam phau sa, ha ke yup ang yange, ye bai. God bless you. Thank you. Morom lage de, tumanu itu, aji tai network napa tai, clear ase, morom lage. Hello, nokura khan to loss. Upai nai de. Apuni tinjon kibi, morom bi lagi hole bi ki kuru. Upai nai. Eman joldi. Ya, ya. Ki, itu house visiting beror eman joldi ki kuru mujo. Kanda to kanda nai bere debi. Sir, tiri wala moi ko. Aki tiri ko isna ka mosu sab de asti poncho, itu sab de tiri wala se. Pura hoise. Aman de tos tos. Awang ma hadau ma sir, teman bai kem speaker ba. I jing, se hau tam lak, tau yang bai ma i ya teman hadau ki hau ta yo. Ya, oke, sir. Ha? Nai. Hadau ma sir, Pongtau, Doctor Pongtau Longli. Yang ai prayer women active, yang ai Wangla ma orphanage school, ano mission secretary ngorang, yang Temjing. Oh. Phuba, Phuba lan, lain yang lak, orphanage ma yang hu, yang apa? Iya, English medium hostel ma, yang main orang bu, yang cing recommendation by council. Ya now, okay. Ya now, Tasun, okay, you can go. Yang nau ta sun, ya tang, yang tang jing sel ma, minggu jing sel ma, MA first graduate, yang utang Saint John School ma teacher ni orang bu, tim jing na halam, dam wa kuma ya kan sa ni mela, yang ya, dam Paje Oba, Tong, yang ai, iya police pa department ma, muang retirement yang ai, prayer war active member aja. Ino ka sabu. Amen. Kon bote yong mong mai nang, kau mong mai masi. Sa mong mai ngau ilak, baca ina consider, kau bulan yung mabu, baca ida, bakan. Bulan dan mai. Bulan mai. Kawang samba tetu. Yang bucu shooting wai ba, yang speaker, anu nyu ba muya, umenok shooting, yang soko bo nyu muya, soko sasa nyulan, yang youth director muya bu, youth members lan. Ada ba hibak mai, yin mai tau bucine, wong na kau bare minyu mu pha. Anu yelak ba. Awang na prayer yang KBCM Pumai Nokmagu Khrista Yaying awang len tum jani tumnam. Wala ne anmai. Anmai. Kong di yupre. Mai ko yo kana. Chao yang yen kawa. Yinu yong wang hide la yan mai den yang an kong hibe mai chama. Huba yuk tok nang kham ching ma tuman chim nang ge nang yaha chao ngan wang shone dang pa. Ba na yang ka phan ba nang ge da li le se nang mo ngai yo. Amen. Teman hei, wang sembabu, nyumba, anu, puba, pume, no Christian kata la. Ba pume no ma ba Christian kata, my name, Hoyate, Ishipe, Jun Kunam. Tuman hei, heki bu hiba, mai tolak sine, benyi bu tumana, ya ma, Kondap ni penye ye. Oke, ke mo ong eh. Menya ngoyang ki, menya no mandai si yau. Ane tu manto nya ibu tine. Nang le berau lak cina ko ini le bo ko le na yo tu le yau. Ngan cina meya ya me yau ko bese nang le fai ime hepe dok tem cina bo ko le na yo le ke cina. Itu, itu, itu. Engka. Engka khai thake. Moi itu lui jao mone ase oi. Paile na? Bishi bhalo ase. Iman diri thaki ko. Kali busong taila ghor bahar de etu flower dikhi se koile yaad kuribi de. Etu Fupa busti pra ana ase. Etu youth director ghor pra na. Tai la ghor pra ana ase. Sabi. Etu flower pot te tai bi dikha na, tai la hat lua ase. Dikhai se etu. Etu. Aji Saturday morning te ami khan aro morning la bhat khabole ready kuri ase de. Saturday morning bhat khabole ase de. Sabi. Etu mas ase. Sabi. Olai sabi de. Etu saguli mangso. Mangso, mangso. Saguli la. Etu salad. Saguli la mas. Etu dal, Mister Dal. Mister Boil. Nari, cha khan la nari khan lagi. Bishi koise de, sorry. Etu Mister Boil. Aru etu Mister Nyalo. Nyalo. Monglo, monglo, kai, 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 aibi. Khai labi de. Ekdom bhal bhal khabi to. Oh, ni khala kipak. Etu ase Phuba la pastor. Special ase de. Oh, special ase. Special guest ase de. Mai na bai so. Kas kas bisaro. Inga. Inga. Tengre. Inga. Abi, abi, abi. Maikis khan bi eta aise de. Kina ase? Test de. Koi, koi. Eh, bhalo de. Etu saguli la. Je. Etu beans ase, achar ase. Etu tita pata ase. Tita, tita khai sabi to. Oh, wah, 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 wah. Tita ase. Sa. Abhi shuru karega. Khayo. Bhat kha bhi de adha ghanta to hoise bole de, chara nai ko kun de. Chef to ase de, kokai bi. Manu to six pack ase, kokai ke de ek pack bai bhora ase. Lamba mas khai. Khaise de, khaise de, tomar thik pa. Samuel bi, Samuel bi. Moikhan pra ana kapra khan toh aji dibole ase etu karne. Church kapra khan bishi bhal bhal ase de. Bishi bhal bhal ase. Samol khuli bo de. Long pant, short pant, alag rakhibo. Pat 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 di dibo. Etu maiki la, etu mota la koi na, ami khan. Etu maiki la, etu bai na. Etu koi ase moi toh. Piche te distribute kuri laga kapra khan na. Etia para arrange kuri ase. Rakhi dibi, pura shanti dibo de. Bro, mota la t-shirt lobi toh. Hoi. Mota khan iphale. Yana, yana kichun, yana kichun. Etu maiki la ase. Yo. Etu arrange kuri ase de. Etu mota khan la na? Mota khan la ase. Half pant tu yara ni. Mota la olop lagai Etu pastor la ghor. Kora. Mota la short pant. Oh Malik, kiman ase etu? 100, 100, 100. 100. Kiman ase sister etu? Light patta bhi sasta. Kiman ase Malik? Bishi dam hoi. Eh, 100, 100. Etu showroom pra hoi, showroom pra. Showroom pra. Nike, check and chill. Khali 100, khali 100, khali 100. Only ek. Eh, eh. Mota la ase. Mota khan la t-shirt kot rakhi aru? Aru bishi ase. Etu, etu, etu. Hello, sabi de, ami khan Fupa busti de. Ami khan para loikena aha kapra khan ena ase. Piche de church chuti hua piche de ami khan etu bhag kuri dibole ase. Bishi aniche de sabi. Bishi ase. Sabi. Bishi ase. Rom aphung nyit aling ban mangai. Rom aphung an nyit jamai su an le ban maga me ba. Hatawa Fupa payong la de wida. Ang awai Fupa ku hi palim te poi. Nang ayong mai sing nang. Nang a bung mai sing lam te. Hatawa anu. Ang awai anu. Hatawa Yesu. Ang awai inthau. Heyang poi ching yang wan ko ne. Panghala ne simba aya aya hatau ha jing ne nangu no nang ye simba hatau ma drap hatau hatau koma hatau khung me nangu um dai nang. Anga jing long ma a jai lim na ku jai pai ra lim ma su tha pang le la ta nang ga ma jam ma tha ada pa kai na su om le pang. Tau jing ne anu me ya lim sa hatau dei nang jang. Ga ma ga jing na anu ma bai li ba la bai le la anga de pang. Au ba ka ta la ne anu um ya bai. Abai ka jang lim ma anu, om la koi. Yum nok te ye bai hu. Som da ta sa pai hu bang. Christian lan sip chung te ye bai hu. Christian lim sat ta jim ba jang. Yup ma sa pu ye ya hu. Yup pa la hu lim. Hey dai. Ya ka wang jeng ibu ye jai hu. Ha wang jeng i pa sa ta hu bang. Hang jing ne. Jim mi dai se bai. Mi ibu lum afung nyit aling pan ma jama. Aming i pa rom afung an nit pan ma jama. Anu ka si e tawa anyong ye da we de yang ge. Anu ha si ya kalima an nong lam da bu ya le bang. Hatau jing ne. Ga ma jing ne. Tawa kawang mai bu ba sing nang. Ko ka ha bang mai bu bai sing bang. Heyang boi tawa kawang ya bu yo. Ga ba kalima ha bang la bu bai sa rok bang. I ngau khim ki tau tai yo. Hei gu ka hau ma ka kalim ha ma sa rok bang. O ba ka tai anu um ya bai. A bai ga ja ka anu om la boi. Ka tong nyu ma iyan ma wan do. Ha dok ju ma awan ya ju sun. Mi singa man bu lam nyu teman ma kai teman ma yenge ja. Le moi singa man pa ha dok ju ga ma kalim gu mik ma bai sangan pang. Teman ju dai de je bai ja. Kalim gu ju dai ma sa bai ba. Heyang pai anu la ne ya. Chao hang ala ngai ni o hang ala tini baru ba ji mo hang i la no ja. To anu dui sa ha to to focus ne me wa ta. Ka tong nyu ka sang ri ye ta tai bu yi sing ja. Kalim ku anu kai bai kai di jem tha lak asa jem tha lak le gama ne pan na le kai ya le moi ha dok ju su sai da le ba sa sing bang. Hayam na yam hang ki sawi de ta lak ha da wo ye dai ja. Tha lim nau lim su sai da je ne le lak gama su sa pan bang. Hayang ai mui lan anu ma yat nang ja. Ya bai le anu ma nga le bang. Mi iyan ma nga wan dai. Aban ma ya chu ma. Asau bai asau da ta lak te nang. Su sai da le lak pan bang. Ngoi klak te nang. Pai hai lak su pan bang. Lin tu bui bak. Anu chama toke le nang. Li pai han bak su cham pai pan na lai bang. Heyang bui au yin ne lin tu bui yin dai, sa ngo bui yin dai, ngoi kelak bui yin dai, mta ka sa ji. Nang heyang ne noka, anu ma ma bu se. Nang heyang ne noka. Te lak cha, sa bu jin ma ngo nang ge. Gaba, na phong kha bai li lak su sa pan, cham pai hai lak su sa pan, asa ya ba su sa pan ni la. Kalim anu ma ya ba gang bai kalim ma cham ma pan lak tai to. Alam ni. Alam man ni. Nang anu ma bu yan bang, yan ma li lak ya, nang anu ma bu. Lai je yang mong la bang, ha dau liter ne, kami nang bu yan, wang dang ang keng dau lak si. Nang anu ma ba sa yan je la lak ya, nang anu ma ba, yan la ta wang dang ang jing tak tu to. Ambu ba le nang. Apa ju ba thai lu dong. Nang ka wang li bu ne meng ka ba. Nang ha wang thai bu ne sang se. Ka wang yu man nang li bu nang chat nang li Abraham hayam lan ke wang tang sana lan ke cha lu lak ka wang ma ngorang ja. Nang ha dok ju ma ba le li ku ba su na thalim we Abraham ta mo yam man ba ne. Ha dok ju ma na thalim cha lo na bang mo ne poi. Heyang boi. Gaba su. Nang kawang iya bana meng kaba. Nang ha bang sala bana sang nang se bai. Pong bu bai sinyai se nang halan pong lak. Na nang ma pong palai tala ajai la chamai su na thalim ma pong. Nang hu su lan nem ta bai siong se pong lak. Chamai su na hu lim jing na la ajai ka ma phai pajai pong na boi. Nang hu nang hala na mi ra ne mu ya phan aphang ba ma mi sang sa nai ngo lak. Na hu na thalim chamai su le mui ku da na nga sang aphang ba ma nga ya na boi. Heyang boi. Gaba su. Nang hi kawang ni ya bu ne meng ka ma. Nang nga ga ani ha bang la bana sang se bai. Nang yan ba sang no. Na aban sang na do. Heyang boi Abraham da jan yung kawang nang hu nang ha. Mi shi sha ma ang ba ne, mi shi sha ma hak ba ne, mi shi sha ma ok ba ne, mi shi sha ma ngok bu ba ne, meng na ma kawang wanang jan. Habang a Abraham da chan pe, he ru he thalim nen, na thalim ju le mui san so ma hak pa nang cham bai su, dok ka sang pa chan na sang na koi. No man mong jang ni. Na lim bong jang ani. Ngo bu ha da cha na meng nge, ka wang dang na le ye ke. Ka nga ya ba bai cha la sang la tu habang sung da pai. Bu he le e, chu ngo bu yak. Bu he le e, chu na ya ba sa. Nu ai sak lak ling lak jing na kiem bu ya. Ni wa sak ba ling lak jing na ham ba sa. Ye mai bu ngi bu muk. Sa mai ba ngan ba mik. Chok he nga bu ha bu chu man. Chok ka nga ba ha ba chin. Ye je bu ha yang, ha do he yang ma sa ngo bu ye he mong. Sa sang ba ha ba ang nga ma le le ya ba kan na bong. Ka wang da phan ha. Ha bang da phan na ku ha. Da man cha ma mu ha. Ka lim cha ma mik ku ya. Hello, age de koa laga kapra eta dibole ase, sai thakibi de sabe. Of the church, ami khan etu la kapra man ta ani dia etu distribute kuribole ase. Ah, very good. Wah, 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 wah. Bhal ase, bhal ase. Wah. Wah, mai tong su. Cha, lora khan to jabri ti. Hai. Baby. Wah, mai tong, mai tong. Anga ji ram. Nang lim huyate, ti ulak so, hudulim. Ti yo si bai si bai. Ah, bapre. Ah, inga mai tong. Olop dangor khan lado etu hobo naki? Ena bujhi khan lado. Wah, maitong, maitong, ha. Etu maiki la ase. Etu maiki paise. Paise, paise taike. Nau sa phai me solak. Tahan nijor nijor khushi khushi loi kena khotom hoi jaise ta toh. Moi ke ekta bhi pa nai de. Ekta bhi pa nai na dujon ke? Pa nai. Aya. Moi ke khotom koi. Morom. Moi lagai pa nai. Odi, nang ni sa oi da tak de. Acha, lak lak. Aya. Mut po ta jide. Lako, lako, maitong, maitong. Enga su lako. Nangam la ya. Ye, anyi arim lako me. Khotom, khotom, khotom. Khotom hoise de. Wongcho, wongcho. Wongli, wongli, wongli. Mokai, mokai. Mokai ka khana hai. Ah, garam hi garam. Garam hi garam. Bisi khabo nisna. Sabi de. Wow. Khao na. Etu mane sob khai dibo nisna. Eh, moi olop khao re. Etu taxi moi ke pungyo na, pungyo na. Khao na. Wonglo, wonglo. Wongcho. Wam wong, wongcho, wongcho. Koi thakala. Koi phat. Oh, aji etu khabole napa khan tu na loss ase de. Yar pachat noi de. Etu Burma. Bisi dur te pa laga ase. Ten Konyak. Food. Ah, yate khabo to. Moi na poiso. Mai nang yo. Etu tu ghor te bi loi ja mon jaise, kunba khundi na dibo na. Kunba bi kha sai na dibo. Etu. Wah, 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 wah. Alag taste ase de. Taifa. Kile taste nohobo? Ah. Oi, ki koa, ki koa, kobi tu de. Then wongcho ma de du. Wongcho ma de. Etu tu wonglek na? Khundi kan bonai na? Nai, mokai bona ase. Alak ase, sabi tu. Na, etu dangor wala koise toh. Na khundi na direct bona la ase. Ha? Na khundi na direct bona la ase. Na khundi na kena bonabo toh? Mokai. Mami khundi le bi sob na kuri na koa. Sob khundi. Chana nisina nokobi moi. Chana nisina bisi nokobi. Bhat nisina bi bonai do na. Hoi, hoi, aru chali na, aru. Etu khan toh ki ki bi koise. Neiya pukatong nyume tong singla. Juai ipakya fante lai wante. Yui ngo puki ngo, yui kemu puki ke. Krista jingna yong la, kata ang nong ye na. U yong wan panang ne, jong pu jin la lante. Dai lang pu ju dai, ji la kan jong son fa. Awal kai ki mai nu, fa ki fi ai lang le. Sing ai man pu ata, pa me jong le dam fa. Ini pu ka tong yu